Ikan tongra, Kak Saiman. Ikan tongrali. Tongrali. Ih, senyum deh ko, sare, apa kita kona iko? Ah, kita kona aja, kita negara. Iya, apa kita kona iko? Kita kona ya, apa lagi? Tangan ni yang merong-merong kan. Ibagi ucak-ucak lu ya pe. Kati adil, kati adil, cincang alus-alus. Usa. Agak aku Senen sudah cak. Anak pin nama ini ta? Mak loang ko sini meka ngupu. Sama le. Nge angu ni ko pe, geng. Ucak bunu jang. Keluar nge pehit ni. Keluarnya mas karongin ya. Ah, lah aku umah ko nampi aku hin ni. Oh, keluarnya cak. Yo. Yo, nge pe ke. Aduh, bangan lah. Pasahin bantu pe kawan ya. Ada ke kanan ni, ada ke apa ni tu?